Hello Mising réngam, apíng kumpasuyala silokké video sém arambho monam dung, silo last longé kangkanpé sé ngo gídung sé, Bipul Doley bí sin ngo lédu gímíndung katoka. Odokké sé kangkanpé sé divider itak kangkanpé. Odokké ngolu main gatepé gíduya, ajjouko bomulo. Odokké gitu latu. Main gate dém supang lo ajjouko léngkannané jabo. Silo last নামাছ ন, কেনেকুৱা লাগিছে এনে পৰিৱেশটো? পৰিৱেশ silo airupé kapodung pai, tani sin éko gídung. Ajoném sin ríksudung, aru kindulum sin ríksula dung pai, mane asin sé mépo, pura. Acha, ngok légang, ngok channel dok aminé Kudeswar Pegu émta. Ngok légang ajjouko no lulík téka. Hello, Mising réngam, apíng aséla dung pai, ngo sin aséla dung, sé Kudeswar Peguké channel sém subscribe bilang, like bilang, comment bilang and share bilang, ngom kabaya lagi sebelum share. Thank you. Welcome. Gate dém ajjouko bolé paran jabong. Paran jabong, sé main gate dé. Main gate ahi palehi. Katoka. Main gate dém katoka. So main gate dé kangkanpé kam motakji. Tayéng arto sém kato, prithibi dém pidak, kintu kangkanpé decoration dém kabitakji kumríksudung. Kumríksudung. Sém kato, Kolia gate dé. Ekdom jilik jalak dadung kato, ekdom mane line, ekdom line kena data. Kato. Sém katoka, sém yang kato kela dulu. Pura ekdom. Mising Youth Festival. Sé kangkanpé prithibi émpé hojai géla kangkanpé decoration kíri motak kangkan toka. Odokké ngo sin gísala kangkí baru. Sé upang ngo gísapé nido, sé kangkí toka. Sé gísapé. Sé kato. Kona ba okolokké? Ha? Sé kato, ekdom youth, ekdom mane sé kato. Sé kaibí okolokké? Boro Borla Mingmang. Borla Mingmang. Aiyé, aiyé. Silok logote ka, aiyé, aiyé. Ekdom boria, taniyém sin hisabém palamang aru mane ekdom ngolu Mising si logote koi tani nam na su kong kintu. Thank you. Sé katoka, sé arané sé ngudung kanpé. Saktu tetul dung. Aru ten manong kanda. Gorom din míla ekdom kangkanpé yo pé, rotet kanda. Rokta, aru ngo supak mukoli moncholot. Dia. Channel, oko channel? Kudeswar Pegu. Okon channel né? Okon channel aminé? Mister Milia. Mister Milia. Acha, Kudeswar Pegu nohoi mane ajjouko kabilangka. দে। একদম টেনচন নকৰো কিমান মানে। চিনচুৰা দিয়ে খাই ৰখো। কোনো কাম নাই। মই বেছি লাগ বহুত মানে ভাল পাইছোঁ। Thank you দেই। So, arupa, polisi, 50 bosor léga, Organizing কমিটিৰ সকলো কাৰ্যকৰ্তাক মোৰ ফালৰ পৰা মই মাননীয় সাংসদ প্ৰদান বৰুৱা ডাঙৰীয়া আছে, তেখেত ইয়াত উপস্থিত থকাৰ বাবে তেখেতকো মোৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ। উদযাপন কৰিছোঁ। বহি থকা সময়খিনিত এটা কথা চিন্তা কৰিছিলোঁ, কেইদিনমান আগত ফেচবুকত এটা পোষ্ট কৰিছিলোঁ যে TMPK কি কৰিলে। মই ব্যক্তিগতভাৱে কেতিয়াও TMPKৰ বিষয়ববীয়া, প্ৰেচিডেণ্ট, ছেক্ৰেটাৰী হোৱা নাছিলোঁ, কিন্তু TMPKৰ লগত ঘৰৰ পৰা জড়িত আছিলোঁ। তেওঁলোকৰ কাম কাজৰ লগত জড়িত আছিলোঁ। Sé ngo San Pangin sirmé mane ríksudung. Odok sé San Pangin silokko, silo last so kapí kapín karjosuchi laton ngo hudhi ka baru. Silo ngoluk Mising Youth Festival la Takam Mising Porín Kébang lo aun gurik, basuk tarung agér tarung lok silo last longai. Aru silo ngoluk mukoli hobha. Asar kébangém bangka. Aru dé kébar ngoluk Doctor Ranoj Pegu, aru bishisto শিক্ষা সংস্কাৰক Sonam Wangchuk bulu gíka. Aru kébar ngoluk Manipur, Shillong, Tripura bokké student organization, Arunachal bokké sin, Galo, Nyishi, Tagin, Apatani lok student organization lok gíka. Aru gílang ngolu bulum toyungka, bulu sin ngolu mimag motang dakor kortélo agulang bulu lubika, je ngolu mimag monam kuliso, bulu sin support lo dun da. Aru bulu roy ampo pong sémpé ngolu kadum gudumsunam dém iyé émdak. Aru ngolukké supak sé Joi Barua mé mul artist hisapé goglíknam bí program iladung aru so abarungko dírbí, dírlap ngolu agom lupusunam tarung. Supak mane সাংস্কৃতিক mane kaidé bidubo na program dém? সাংস্কৃতিক program iladung. Ngolukké Joi Barua bí agom, nitom moladung. So, Joi Barua lo ngolukké Tarulata Kutum live ladung. Aru ngolukké Miri da band, Tani da band, bulu program ikau. Thank you, sir. Sir, mane ngolukké San Pangin sir bí tatkanpé ngoluk lubito, ngoluk kapé ngoluk katíla dutla. Pato né award. Ngo sé Mibu Dagnam do pato, sé yoksako bidang, odokké certificateko bidang. Sé ngo gajan ngo pai. Édém kiri dé bhai. Ene group dé dikon? Ngoluk group dé 30 jonko dung nai. 30 jon pai. Yoksa sama kono kota yok saksal kagítoka baru. Sé, sé. Sé, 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 sé. Iyé. Kalau pa nakal. Thank you, thank you, atai. Silo ngo matíla Rajkumar Pegu, actor Rajkumar Pegumé supak ngo prothom pa, mane mala mala supak magapto. Rajkumar kai, kapé no supak okko millun? Golden Jubilee sok stall bita. Stall bita? Stall sok amin nam Josar. Josar. Josar kai. Nom ngo supak mane mala magapla supak ngo nischoi ngo bhal paisu. Aru kapé, keneke no supak soli de soli mai bostu? Aipai dung. Aipai dung. Aipai dung. Regama বাৰু আৰম্ভণি dokké bongok dé, প্ৰথম দিনা সন্ধিয়াৰ পৰা। প্ৰথম দিনৰ মানে সন্ধিয়াৰ পৰা আৰম্ভ, opening কৰিছোঁ। আৰু regama gubum du besara YouTube lo kabe du আৰু gudu শদিয়া sok gudu পুৰণি gudu. Madanna bulu sudina dukan korisu bitor, aru madanna madé supakpakké magap, madé matílo. Aru supak magap, magap pon gan supak magapto, no hindé supak magap. Supak magap. বহুত ভাল লাগিছে বাৰু। আপুনি তাত গ'লে বাৰু gudu। Acha, amlo, kai polai, baru nok dukan dopé ga polai. Acha, acha. Aru séko séko no, ene, aru nok partner? Partner dese okka, dung sep okka, umoko dung sep. Umoko. Okka, atér. Atér. Atér, atér dole. Atér dole, ai. Aru kese omoko dung. Omoko. Popul ka. Pegu ai. Thank you. Aru kese. Aru kese ngolu. Kese kaika, kaisé Rajkumar Pegu. Bí ko kese ngoluk ka, gadu. Aru kese sékon ai? Sé ngolukké Dhemaji. Dhemaji. Ngolukké ayoko pointko kamu. Ngo ageko gíto. Thank you, Rajkumar kai. Sé gesém kangkitoka, apa, ngokké sé Prem busindu. পুৰা Prem, কেনেকুৱা লাগিছে silo? ভাল লাগিছে ন? Sé kaatoka sakisé yumésém kapda prak puli. Decoration sé kaatoka. সম্পূৰ্ণ। Hi. Kudeswar Pegu channel. Thank you. Silok longésé ন, last longésé, কেনেকুৱা পৰিৱেশ পালে? খুব ভাল লাগিছে। খুব ভাল লাগিছে ন? Aru bulu enjoy ladung. Enjoy ladung ai. Amazing. Thank you. Sir, Doctor, Rajkumar Bihin duna pida. Matmora Anchalik lokké sir bulu. Hi. Sir, Rajkumar Pegu. Kapidun? Ailadung. Ailadung ai. Thank you. Sir, bondhu bo. Ailadun? Bondhu ngo ailadung baru. Ayopé ailadung ngo, so 4 din 5 dinko dula ngokké joko kami gamnai dung. Amdak gom ngo kami mada mapur. Oroke ngo dateko ngo okkaem botak. 40-50 jonko ngokké supak ngok daitto ro ko nangdung, ngo rém aipé supak toralo dung aru mapol dung. Mapol dung, thank you. Kaibí kolokké? Ngo Pomua tok, Pomua tokké? Jurkota Pomua. Jurkota Pomua. Dhemaji district ai. Thank you. Amin no kota kan? Ngokém Ranjit Taid émtang, ngo aminé. No supak kai oko, sakori dage. মই এনে কলিয়ামাৰী পমুৱা High School-ত এই teacher কৰোঁ। Ngo supak ৰাইজে mabola ngo supak এনে ngo supak মই ধৰক ngolu okunje mabola না। Ngo supak sé kangkolo আজি এনে কৈছোঁ আৰু। Thank you, thank you. Oke, sé kaibí ka? Ngo tokuang, ngo Lepo dolung, ngo Nagesh Kumar Doley émta. Oh, Nagesh Kumar Doley. মইতো হয়তো ওতপ্ৰোতভাৱে জড়িত lu da, kaiki, না, জাতীয় সংগঠন। Agodo জিলা committee education secretary pirita. Ko, dagong, ngo bola, channel ko, kaidém, ধন্যবাদ জনাইছোঁ channel sém. Thank you. Thank you. Sir.